Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Đei kơplah dôm wơ̆t Kră Yang krao lu bơ̆n tơgŭm minh 'nu bơngai bu 'noh kư̆m trŏ kơ tơl tơwih dôm lu tơdrong ngĭl ngŭl lăm đon lui, dah tơiung pơlung tơdrong arih gah bơhngol lu bơ̆n. Mă lei mưh lăp tơdrong hrăt hrot păng gleh lap pơm kơ lu bơ̆n ngăl gô đơ̆ng rŏng dơ̆ng ưh kơ drơ̆ng. Tơpă lu bơ̆n ưh kơ băt kơdih đei dôm wơ̆t jơ năr, lei hăm đei dôm jơ năr nai wă tơgŭm dah ưh. Thoi noh lei kơplah Sư pơdrŭt lăm jơhngơ̆m lu bơ̆n, hơbŏ tơpă tơdrong 'noh ưh kơ trŏ kơ pơlăp đĕch. Năr 'nâu, năr 22 khei 4 hơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang păng bơngai chih Gary E. Robert hăm kơ̆l bai Kră Yang đei yua wă kơ pơlung bơngai nai. 'Nhŏng hăm đei lui tơpă khan Yang Yêsu đei iung arih ưh? John jet inh kơplah lu nhôn hơdai sŏng sa hơdai tơ hnam akŭm. Nơ̆r jet noh pơm kơ inh wing măt, hloh kơ noh bơih kơplah inh 'nao tơƀơ̆p sư blŭng a. Inh đơ̆ng đêl đei tơblah hăm tơdrong lui ngeh păng tơdrong ngĭl ngŭl. Na kơplah noh inh đei băt kơnăl hloi khan Kră Yang oei pơdrŭt inh tơgŭm John. Hăm đơ̆ng tơdrong noh inh gơh minh wơ̆t dơ̆ng tơƀôh dôm lu tơdrong tơpă mă Sư đei tơƀôh kơ inh, tơgŭm sŭt đĭ dôm tơdrong ngĭl ngŭl mă inh đơ̆ng đei. Nơ̆r jet noh bơih pơtơm blŭng a kơ pơm bôl kơ inh păng 'nhŏng noh. Lu nhôn hơdai pơma dơnuh gah dôm tơdrong hơyă, mưh lăp pơlong lăng mă lei jrŭ să tơpă. Lu nhôn hơdai yak năm chă nơ̆r tơl kơ dôm lu nơ̆r jet tih thoi: Lei hăm đei tơdrong arih đơ̆ng rŏng kơ lôch ưh? Plei 'lơ̆ng hăm đei tơpă thoi Sơ̆p hla bơar Ƀok Kei-Dei tơƀôh ưh? Tơdrong arih hăm tôch kơplah kơ̆l 'ngok ưh pă arih ưh? Păng lei lu bơ̆n chih Sơ̆p hla bơar Ƀok Kei-Dei hăm đei pơma roi hloh gah dôm lu tơdrong jang mă Kră Yang Yêsu păng lu bơngai pơhrăm đei pơm pơkeh ưh? Mă khan oei đei lơ tơdrong ưh kơ tôm mah, inh đei ră roi hăm John gah tơdrong gơh hơgei, tơdrong pơlung păng pơtho tơƀôh mă Kră Yang đei ăn kơ inh lăm dôm jơ kơplah ưh kơ lui ngeh đơ̆ng kơdih inh hơdrol sơ̆. Dôm jơ pơma dơnuh ƀĕnh tơdrong tơm 'noh na kư̆m truh tơ tơluch kơplah Kră Yang krao inh yak năm wă pơm đĭch đam Sư tơ minh pơlei tih nai. Ƀar giĕng hơdrol kơ jơ ka phê tuch luch, John thar jet inh: Gary, dôm lu tơdrong pơma dơnuh đơ̆ng ba tơpă đei tơgŭm tơdrong arih inh. Lei na 'nhŏng hăm gơh chih hơmet dơ̆ng dôm lu nơ̆r tơl đơ̆ng kơdih wă kơ ning mônh inh gơh tơchĕng pơwao ưh? Tơchĕng blŭng a đei lăm kơ̆l inh 'noh: 'Nhŏng hăm băt inh oei hrăt hrot wă hơmet năm tơnai ưh? Mă lei đơ̆ng rŏng kơ noh, inh băt kơ Kră Yang oei yua kơdih tơdrong ưh kơ minh dơnơ̆ng 'nâu wă kơ inh gơh bơ̆ jang kơ Sư, kơplah lu bơ̆n pŭ iŏk tơdrong pŭ trăp đơ̆ng dih băl lăm tơdrong 'mêm mơnat. Thoi noh, inh pơdrơ̆ng, đơ̆ng rŏng kơ đei tah hơmet tơmam, inh kral kơmăng wă chih hơmet dôm lu nơ̆r tơl. Akăn inh lăng inh ƀĕnh tơdrong ưh kơ hlôh. Yua kơ liơ jơ năr hrăt hrot thoi 'nâu, na 'nhŏng oei kăl kơ kral kơmăng? Gô khei anăp ăn kơ dôm tơdrong đang đĭ mơ̆i, na chih ưh kơ gơh a? Mă lei jrŭ lăm jơhngơ̆m, inh mơn ƀôh khan 'nâu bơih tơdrong ưh kơ gơh wă chang gô ôh. Ƀar giĕng đơ̆ng rŏng, inh gơih kơ John minh hla ar kơthơ kơjung 10 hlak hla ar chih kơmăy, rơih dôm lu nơ̆r tơl tơwih gah tơdrong pơwei gah đon lui mă lu nhôn đei pơma dơnuh. Ƀar giĕng đơ̆ng rŏng dơ̆ng, John đei tơl tơwih hăm nơ̆r tơl lăm điện thoại mă inh gô ưh kơ la yơ hiơt. Gary, bôl kơ inh ơi, 'nhŏng tơpă đei tơgŭm inh lơ dêh. Hla ar kơthơ đơ̆ng 'nhŏng đei tơm yua tih tơpă hăm inh. 'Bar giĕng đơ̆ng rŏng kơ noh, mŏ Jon krao manuh hăm inh. Mŏ ei bơnê kơ inh yua kơ đei tơgŭm Jon, kư̆m thoi bơnê kơ hla ar kơthơ kơjung đơ̆ng inh. Yua kơ Jon lơ wơ̆t ră roi hăm mŏ ei khan hla ar kơthơ đei hơmet đon lui kơ sư tơpă. Mă lei mŏ đei roi tơbăt minh tơdrong pơm kơ inh hlĭch hlăch. Jon đei lôch hiôk hơđơ̆ng lăm 'bar năr adrol, đơ̆ng rŏng kơ sư kăt 'nhĕt tơgŭm mĕ 'bă sư. Kơplah noh, inh hlôh hloi, yua kơ liơ inh mơn 'bôh hăt hot kăl kơ chih hla ar kơthơ noh hloi. Kră Yang đei hơmet kơ Jon gah plei 'lơ̆ng hăm Sư, păng ưh pă đei jơ năr wă pơhiơ̆ bơih. Hlĭch chrơp tơpă, Kră Yang ưh kơ đei layơ wă ăn dôm tơdrong jang ayơ lu bơ̆n bơ̆ jang kơ Sư jing ưh kơ đei yua. Tôm tơdrong jĭ jăn, ngĭl ngŭl, dah pơlong lăng mă lu bơ̆n đei hlôi tơ'bơ̆p, đei lăm tơdrong proh hơmet 'lơ̆ng tơpăt đơ̆ng Sư. Kôrintô 1, chăl 15, trong 58. Kră Yang đei ăn kơ inh minh tơdrong ăn đĕch gĭt kăl, đei arih wă tơ'bôh tơdrong pơlung đơ̆ng Sư kơ bơngai nai. Thoi nơ̆r Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei lăm Kôrintô 2, chăl 1, trong 4 đei chih: Sư pơlung bơ̆n pơmat tat, wă kơ bơ̆n gơh pơlung lu bôl bơ̆n mă đei tơdrong pơmat tat. 'Bok Kei-Dei pơlung bơ̆n thoi yơ, bơ̆n pơlung bôl thoi noh. Lu bơ̆n gơh pơlung dôm lu bơngai bu oei ngĭl ngŭl, tơgŭm lu sư hlôi kơ tơdrong ngĭl ngŭl đơ̆ng kơdih. Markôs, chăl 9, trong 24. Hăm tơdrong tơ'bôh kơ lu sư 'bôh đêl rơka kơ đinh, dôm lu rơka păng rơka 'bet tơ akâu 'Bok Krist iung arih. Păng thoi noh, nhen thoi Thôm chăl sơ̆, lu sư gô ôr khan: Ơ Kră Yang inh, 'Bok Kei-Dei. Yôhan chăl 20, trong 28. Kơplah Kră Yang ăn kơ inh gơh mơ̆t lăm plei 'lơ̆ng, inh lui khan Jon bơih minh lăm dôm lu bơngai blŭng a gô sơng iŏk inh. Hlôi đei bơih 'bĕnh tơdrong mơsêh mơyang, noh đei răk jrŭ lăm jơhngơ̆m inh minh tơdrong pơhrăm, khan inh kăl kơ kơnhăm mơ̆ng kơtơ̆ng Kră Yang pơdrŭt, păng pơ̆n nuih ră roi gah dôm tơdrong pơlong lăng mă kơdih đei hlôi tơ'bơ̆p bơih. Hơpơi kơ tôm tơdrong ư-ang gah 'Bok Kei-Dei ling lang. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang 'mêm mơnat. Apinh Kră Yang tơgŭm kon ling lang hơbĕch hơbal 'bơ̆t anăp tơdrong pơdrŭt đơ̆ng Ih, păng ling lang gô tơl hloi ưh kơ pơhiơ̆ wă tơl tơwih kơtơ̆ng nơ̆r Ih krao. Apinh Kră Yang ăn kơ kon jơhngơ̆m 'mêm mơnat wă tơgŭm bơngai nai, păng tơgŭm kon pơwei jơhngơ̆m chu yom wă ưh kơ pơhiơ̆ tơdrong Ih wă kơ kon pơm. Hơpơi Kră Yang yua kon nhen thoi tơmam lăm tơpang ti Ih, wă kơ lăm kon lơ bơngai gô đei pơlung, tơgŭm tơiung păng năm jê̆ Ih hloh. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Đon lui đơ̆ng bu kư̆m đei kơplah ưh kơ hơđơ̆ng, yua kơ thoi noh Kră Yang krao lu bơ̆n ling lang tơgŭm dih băl. Tơdah buăl băt kơ minh 'nu bơngai bu noh oei bơwinh lăm đon lui, athei tơgŭm păng klah asong hăm lu sư. Minh nơ̆r tơiung pơlung gơh đei pơm tơplih đĭ chăl arih minh 'nu bơngai bu noh. Jơ năr đơ̆ng lu bơ̆n tơ kơpal teh đak noh gô tôch, thoi noh athei mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r Kră Yang pơdrŭt păng mă tĕnh chu kiơ̆ nơ̆r Sư. Athei yak năm lăm đon lui, wă kơ Kră Yang yua kơdih tơdrong arih lu bơ̆n pơm tu tơdrong pŭn hiôk kơ dôm lu bơngai jŭm dăr. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tuch luch ala 'bai chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.